Buenas tardes, bienvenido, hermano. Walik purt'anawaytax, hermano. Jallallakipana. Kamisaki, walik, kullaka Carla. Jallalla, hermano. Akan katuqtatamata. Chita wali k'uchinaykita hasta kullaka Carla, ¿no? Gracias, hermano. Walik purt'anta. Primera vez akan purt'anawayta. Anchita mä kawsampi, ¿no? Kunamtawimpis? Sí. Ukhamaraki 20 provinciapacharu nayasti arunt'añanchitana muntwa. Bueno, nayaxa akaru purt'anawaytu, porque aka alcaldesa, mawk'a aka Alto Patanxa, janiwa suma apnaqxiti, ukhamarusa, jiwasarusa, jilanakpacha nuwasiyañ akan munxchistuxa. Ukatwa. Micrófono mawk'itapkat'asa. Ah, ya. Ukhamawa, kullaka Carla. Aka domingo, ¿no? 20 de septiembre. Ukhanay aka 16 de Julio, uksaru sarawayta, ukata, uksata, kaysa también, kasinka tuqin, ¿no? Uksan familianakax jakasirakpat ukhama. Aka chika urupachawa naya ukhanjama pastawayta, aka ukanxa walt'atapinixataynaw aka, este, ¿qué se llama? Funcionarios del actual presidente Arce Catacora. Walt'atapinixatayna funcionarios. Ukhamarakiwa utjatayna su, este, ¿cómo se llama acá? Este, grupo de choque. Ukhamaraki, ukhana pastwa ukhitanxa, walpini ukhan enfrentamiento utjatayna, ukhanax past, ukhan nayaxa pastawaytwa chikanjama, a ver, kamachapxitansa ukanakax, walt'atapini jupanakax wal umarapxi, ukhama funcionario, ukhan nayraxatansti, na, ukhar past, ukat, ukhanxa, aka, este, aka juvenil cruceñista sapxiw ukat, ukanaka walt'atapinixatana, ukanax chikatay pasantaskata, a ver, kamachapxatana narux ukham. Ukhamawa, ukhana nax purt'ta walpin enfrentasipxatana, kullaka Carla. Ukata nayaxa, a ver, maysa kallinjama mant'awayta, a ver, kunapin sakan pasix, uka juvenil cruceñista, ukanakax walpini jilanakaru, este, ñanqhachaway. Sí, ukhama walpini jupanakaxa abuso lurapxna, uka señoritanakaru sawq'api, uka waynanakax janiw kun sasxarapkiti, qalampi, ukhama uka waynanakax escudo habían tenido, uka escudo, uka lawanakampi, ukhama kullaka Carla. Ukatxa, na ukham uñjasinxa, ukan nax reacciontaya, ukanxa, nanakaxa ankataptwa, ukhama nanakaxa, jani ukhama uñch'upis, ¿no? Kullaka Carla, ukat nanakaxa, ukhama kullaka Carla, ukataxa chhukatayapt, ukharuxa, policíarakiw nanakarux wal reprimxapxitu, kullaka Carla, walpin jaqanapxitu, uka gas lacrimógeno, ukampi wal jaqanap, utanakaruwa, aybisax manti uka, este, naka gas lacrimógeno, ukanakaxa quranti, wawanakax wal wararipxi ukanakalla, hermana Carla. Llakisiñjaman. Sí, uka, no, kunapinï, sino uka alcaldesa de este actual presidente Arce Catacora. Ukhama kullaka Carla, pasawayi, pallapallanakasti chachpini nanakaruxa si fijxapxitu, porque ukhama kullaka Carla, uka nayaxa akaru ast'asiri jutpurt'anawayta, walik, kullaka hermano. Carla, sí, kullaka, walik, Carla. Ya, ya, yaqhipachax llakisiñjamaw, hermano Saturnino, sí, akham jan walt'äwinak utjatapata, jiwaskam ch'axwtana, ukanakax jan askïkiti, jank'ak kuna jan askichäwir sarsna uk munaraktan. Muchas gracias, hermano Saturnino. Ukhama naya wal. Gracias, hermano. Walik purt'antax, amuyumar arst'iri, mä testimonio, kunjams makipawayt ukanaka. Sí. Muchas gracias, hermano Saturnino. Akxarunakan purt'asinkakïta ukhamat arst'asiri. Waliki, muchas gracias.